Thwinai le guys, thwinai le, thwinai le. Nukha tanwi kane ha. Suti maiyani. Tere 10-15 din tong si aso khe. Nukha pura tanwi ka. Suti maiya ma. Bru kwrwi ni, tangnai kwrwi ni. Chung tangma hotel lo phaiyo, khaipai thango, phaiyo, khaipai thango khe ungmi ha. Debbarma klangnai khaipi ha, first o khe. Chini Bru ro phaipi ha. Tin char jona khaipai thanang ka. Chi, phaipi nang ka chini Bru ro. Chi, khaipi nang ka. Akhe soro ungya, ang bo suti maiya, lengmi thwinai ha. Nukha tanwi kane ha ke tere. Je Bangalore tongye kam maiya kheyang tongnai rao, narang ro ang tongthing pho tangmaio, ang bai pal pho. Khe narang ang bai contact nglai nai hingkhe comment khelai di, comment kheye contact khelai maio, je bipod kheyang tonglai lai na. Salary ro khe duty time ro pa sa rinai ang ta bo video no. Duty time khe bo 12 ghonta, salary khe bo 13.5. Chama nungmo pa no brang porno, room pho brang porno, room pho kaham se. Phaikhe ro ang bai pal na tuknai ro ang room mo. Bo se nang ichha se, tamcho de, tamchiya de, salary sa kom na. Abo le nang ichha se, nang tamcho khe bo tangmaio, tangya khe bo tangya bo tongmi, abo le ki nang ichha na. Salary le kom se bo se. Bo sanma phaimano guys, suno kok le, tei bwskang ro malai na. Bye bye.